Wini tu sa u hiya, yu mahida henay sa, siacawa tu henay, siacawa sa. Yu siwawa kisu sa, isu tu ku mulecuhay haw? Tu wawa, isu tu ku mihay? Kiya hida ku icelang isu. Kiya na ku icelang. Anu dawmi na am tahkal ku lutungay, dahat ku bili nu sa icelang tu. Kiya katinengan isu amulecuh tu kita sa? Sausi tu, sausi. Masausausin tu ku demiad. Ahican cay sausi. Ku demiad. Ya. Ancay kata atau, adada tu ku bili sa. Adada sa, 差不多 tu, tatenga' tu. Sangasib tu kita. Hang. Sa misiwduku tu kita, pacuy tu sasayit u dinum. Hang. Keliw. Hang. Pacuyen tu ita. Sangasib tu cinida sa pulatek han tu. Ancay katahkal kiya lutungay, miacaw tu nanum. Katahkal kiya lutungay sa pakelkel han ku idang, miacaw tu akuti a nanum mibanaw mililuc, paliluc. Isu tu ku mihiyaay haw? Ku miputunay tu puna, tu puna haw. Tu. Haw sisa. Tu puna tu. Haw, nu ayaw nida sa mihiya, pahiya tu mizunbi tu u sasayit, cacanan sa. Ya, atu sasubin. Atu sasubin. Cay mi ahican sa. Pahiyayang han amuhica. Hang, tatenga' tu haw. Anu cay pizunbi ahican nisu. Hang, tatenga' ku inian hani. Misawalawa ca nu kuku hay lutungay. Sienawen. Nahirapan. Anu kasienawan sa, hatida ku sienaw sa haw. Mahida. Hatida ku nilecuh aku, wawalu, wawalu. Papina ku mi, wawalu? Wawalu, aku amin ku mi. Isu amin ku mihay haw. Kiya matineng kisu ahinin sa, napasubana' nu babalaki haw? Emay saw hani, izaw pasun, mapawan kaku, cay saw ku, cay saw kawdaan ku kawaw haw sa. Caay padang cinida i puna haw. Hang. Namihicay hakiya. Napacakay kaku tu lami'. Pacakay kaku yu i sumamad tu kawpil yu. Hang. Haw. Sa pacakay ni sa miladay ci Puheni' pacakay. Mudimata tayda i Kalingku. Haw. Nanu adidi' pacakay tu lami'. Nayi' ku lami' tabuyu' mikawpil. Hang. Paheku. Paheku ku lalami'an haw. Ya, papahekuan ida i Sabatu. Hang. Pabeli kiya Dipun takuwan tiya zasi. Hang. Singa han naku sa, silawad kaku melawan naku. Matineng kaku mimelaw tu cudad nu Dipun. Nu Dipun, hang. Cay picudad kaku, nayi kiwkay sa icelang kaku i kiwkay minanam. Milihay kami haw sa, nu Dipun ku. Ku sulit. Ku cudad nu kiwkay sa icelang micudad sa. Matineng kaku sa. Tuwa micumud ci yama ni Dungi Watan milihay. Ta maliyuh henay ca sa micudad hay wawa. Matineng hini sa i kay ci Dungi sa tepa sa itakuwan. Hini, hini, mahini, mahini han naku, tap satu cinida sisa matineng ci Dungi Watan. Ci Dungi Watan ha. Nu Dipun hay. Mahida. Ku kahiyan nu maku a kaudip. Itaw ya, haw. Mahida ha. Hang isaw, u nilecuh tu wawa sananay kaku tatenga' mahemek isaw kaku tamuwanan, kiya itaw, kiya icelang isaw sapisiket, kiya sapisayit tida u puna kiyami. Hang, yu mahida na, hican ku nisimsim hani. Anu nayi' kiya nipabeli niya Dipun tu zasi. Tiya zasi. 我還是不知道呢。 Haw, kanan tiya zasi nipabeli niya Dipun haw. 好在 izaw kiya cudad pasubana' itakuwan, su ka matineng kaku, paceba kaku kiya haw sa. Yu amusayit tu puna sa, i sipuuh han hatini, kiya sawada han hatini ha. Hang. Ipan hatini. Ini hasa. Ican, lima. Lima. Sipuu'. Hang, puu' sausin ta sa. Anu lima tanaya' ma. Hang. Anu lima sa hatini kiyami haw. Hang. Anu tulu sa hatini. Sepat, lima, hatini. Han ta mikuda u la puu'. U la puu'. A piteken haw. Cay, mahini tu ku sawada. Mahini tu ku sawada, hang. Hini ta mikilim tu sawada. Oh, anu kilimen kiya puu' haw. Sa, Micanan, cakay pinaay hakiya. Saan tu, cima saku matineng. Sakapina sa mapawan. Alahica mahiya. Ay, mudikec sa, tanu idang sa ku lima sa. Anu malalemed sa mahiya ku cudad. Matalaw malalemed kiya cudad. Hini aku tu atip mikili mimelaw. Sakatulu, tini sa, sayaway ni mamin tu kansuan kiyami ku tuud sa. Amisiket cinida, lalemeden aca tu akuti'ay tu amisiket cinida, kinatulu mubedbed tu amisiket. Siketen tu keliw kiya sakatulu u puu' kuyni kiyami, ilaad nu heni. Oh, ilaad nu puu' haw. Siketen, anu cay siketi, acay katahekal ku idang. Oh, hang, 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 tahekal, anu cay siketi, hang, tahekal ku idang. Siketen ta. Hida ku maku a nikaudip. Oh, matineng aca kisu haw. Idaw kiya zasi han kisu kiya, anu nayi kiya zasi muhica hakiya, 我是不知道啦, tu nu taw, 我沒有問 tu nu taw a kawaw. Haw. 我自己想自己都幹不。 Oh, sa. Hang, yu tawya mulecuh tu sa, wica ku sipacucu, u canan ku kanen kiya yadah ku salang nu cucu hani? U nanum sa, u epah sayaway. U epah sayaway haw. Sa. Oh, sakakaay aku sa cay kita kahiya mukan tu epah. Hang. U tikuk sa ngihngihen ni yama aku. Pacebusan nida tu epah adidi', adidi' han nida. 一天一點不一樣。 Kiyami pisalami' nu babalaki. Nu babalaki haw. 一天一天一個禮拜 adah tu. Hang. Ida sa u tikuk atu epah sapakan. Sa, idaw ku ayam, ayam. Idaw ku ayam isaw haw sa. U canan hani ku kanen kiya yadah ku salang nu cucu hani? Emay saw. Maku sa u lami' sa, 不能吃那個冰的 sa kiyami haw. Hang, hang, hang. Mabhab hananay aku, manayi ku salang, mihinapeluh ci ina aku. Anu lima, enem taneng tu. Kabadasen ta sa hebheben. Hebheben, u nabi kuyni kita. Wakung kuyni sa, ya kabi kuyni sa. Hebheben tu satabu. Tu satabu. Han tu ini baluwang. Haw. Salang cucu. Kiya sisalang ku cucu sa. Haw, hida nu hinapeluh. Haw. Haw. Sa ya hinapeluh sa salamien haw. Salamien, kabadasen. Kabadasen ta muhudhud ini haw. Anu cay hidan sa cay kayadah ku cucu haw. Hakiya isaw sa, kabanta. Sa. Papanta sa. Kala tutut sa tu kiyan, baeket sa ku baluwang, ida sihacul tu. Hang, hang, baeket sihacul tu kiyami sa idaw tu ku cucu kiyami, sisalang tu, hang, sisalang tu. Oh, hida haw ku nu babalaki naayaw haw. Mahida kiya isaw. Hang, hang, u duma cay kahida kiyami. Cay pitengil kita i babalaki. Hang. Simsiman sa. Hang, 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 alaw mahida ku ya ku. Ahidan, ahidan sa, a wica ku sipacucu sa. Nayi ku pida, wica ku sacakay da ku buling, cay kacakay ku buling nu Dipun 以前. Yupen nanay kiyami lutay, cananay hatini kiya. Hang, hang, hang. Hang. Hatini kiya basang lasay. Hang. Hatini ya. Cay paka 一個禮拜。 Mamin tu. Nayi tu. Hang, tatenga'. 3、4天 nayi tu. Anu icelang mukan cay kataneng. Cay kataneng, hang. Cay kataneng haw. Sisa ahican cay kasikalisiw haw imahida nay? Ahican cay pikuli nu acawa haw sikalisiw? Mikuli sa nayi ku sapapida nu kakulian sa, wica ku sapiica mikuli ku nuheni i taluku miliyun tubah. Tubah kanen. Tubah kanen haw naayaw haw. Yu sumamad. Sihemay tu ku nu namu a nikaudip. Nu niyam, hang, nu niyam sihemay tu isaw sa, nika yadah ku tubah. U tubah ku yadahay. Hang. Kiwakiwen kiyami hini mucawl kiyami, hang. Makayi tu, muangic tu ku duma a wawa mukan tubah. Ahican muwanik, mamin tu cawlen babalaki, ahican ini. Ahican muwanik kuyni, uya kiya tubah. Mamin tu amin. Dusdus nanay. Hang. Anu itu 一個 hananay muhini miputuputu. Hini mucukcuk sa, malakukuy. Malakukuy kiya hemay midepit i tubah. Ahican pili' mukan tu hemay. Halis. Cay kapili' dusdusen sa, mamin tu mamalaliwasak. Ahican aca saw ku pipili i naayaw kadipunan. Yu mahida henay haw, maluk kisu haw, maluk kisu yu mahida henay haw? Siwaay tu ku niyam sa, siwaay ku mihca papipaliwen kami nu babalaki ta. Paanip haw, maluk haw. Saayaway sa nalima henay, nalima henay ku ngatu. Hang sa. Sakatulu sa tusa tu. Makatukuh yada cacay tu, wica na apaliwan mahidaay. Kapah tu. Anu, anu malah, anu silangaw tu kapah tu. Asilangaw cacay sa ini ku ngatu. Aw, satu kiya silakuay. Ahican saw. Pacici tu demiad masi anikiu, lalu. Itawya, hang. Pacici tu ku babalaki, ahican kayi. Ahican tu saw sakaudip itawya, cay haw? Nayi ku kakulian. Nayi ku kakulian. Namakacuwa ya kalisiw saw, cay haw? Balaki sa kami tu adidi' sa mikuli kami mikalitangay. U kungkung sa usi tu kalitang naayaw, hang. Tepeng. Hang. Cacay a kungkung hatini. Cacay a tepeng asa ku babalaki hatidaay. Hatini. Cacay a tepeng sa pina ku pida han? 2塊. Namihida tu kami tu hatidaay. Namihida tu kami i wawa henay. Hang, hang. Maletep namu. Maletep niyam, hang. 1塊錢. Cay kalalum, aya anu simsimen haw tatenga talalusa yu Hang. hatida ku cilal cilal. Hang, hang, u lalud. Hanakaw, hanakaw bututaw ku taywan. Icuwa ku heci nu kalitang, awica ku situmes. Hang, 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 tatenga. Mahida tu itawya. Simsim aku ni pikalitang, iya. Hang. Midisdis hay haw. Midisdis tu, midisdis, mamelaw ku 1塊錢 nu nidisdisan haw kalitang. Ayaan matumes, nayi ku heci nu kalitang hatini. Ayaan matumes tayni. I Nunghuy ku kakalitangan. Tangasa itida cay paka 100 sa nu kungkung kiya kalitang. Awica ku situmes. Namidang kisu, mulali kisu han tu babalaki, tiiken kita. Alaw han sa nayi ku heci niya kalitang. Mahida ku naayaway haw. Midisdis tu tebus sa haw itawya ku kakulian haw. Masuhu lalaki, 差不多13歲 kami kiya. Hang. 13, 14歲. Midisdis tu tebus sa mibelbel ku ama aku, ci ama aku mibelbel tu tebus. Kilulen niyam midisdis. Sisa idaw ku paysu tu adidi'. Cakat satuway sa idaw tu ku kakulian tu adidi'. Cay tu pibelbel ci ama aku, yada tu ci ama aku mikuli i dinliwku, maala nida. Tayda 考上那個 dinliwku tu. O, dinliwku. 好在 paculilay cinida tu sidusya nu sakakaay, muculil cinida tu tawki patatacuwa. Ci ama aku tayda sa kapah tu adidi' ku 生活 niyam. Tu 16歲 sa mihunku tu ciniya ama aku malaliyas tu malkakakaka. Namapulung Kacaw Kelaw, Tipus Kelaw, ci As, ci Ahun Kelaw, tatuluay alalangat. Itini namin i baki, mahini kuni, i baki i luma' nu baki mapulung, 28個人. Hatini ku siwiy. Kinacacay mukan. Hisa namu, cima ku musahemayay tu hatidaay? Tatayna tu awawaan i. Haw. Cini naku. Hican tu musahemay ku hatidaay? Cay ka, ya haw, cay ka kumu. Matineng pakabi 就好. Matineng pakabi, hang. Ya. Muwangic cini naku yu kadungdung. Cacay a demiad pakaduh tulu a pawti, tusa a demiad mukan. Mukan itu. Sananal, kalahukan, malabi. Hatidaay a tademaw. 18個人, widamin icelangay mukan u ataneng haw. Saka ci katineng tu tubah a hemay. Matawa kaku, makasimsim kaku matawa kaku, milabi aku. Cay kaala kaku, matawa, saka matawa ya. Hang haw, mahida ku nikaudip naayaw haw. Silami' sa u kawpil. Hang sa, sihemay sa u tubah. Musalami', mukan tu tali sa u bahuk ku lami'. Widaan tu sa katawa. Mahida aca kiya ku nikaudip yu mahida henay haw. Hang. Yu nihenay ci Biyuk pakungku kiyami, Akuyaw sa tu canan saw. Mahida kami henay pakungku, henay saw makadateng kisu? Singat isu makatalay tu tamiyan milisapen, han sa. Iya. Akai kamu nita. Iya, tengili saw ku kamu aku. Awca ku kamu aku, haw sa kaku. Aw canan kungku isu wida tu. Kayi kaku mitengil, malibut, adada balucu', adada balucu'. Ay, matawa. Awda patawsi sa, u epah tu han aku. Kapah ku epah. Hang, mahida kami u wawa henay, u tali ku kanen, sipahemay sa u bahuk ku lami'. Tatenga tu. Ahican sa, cay kaidaw sa. Mahida pisan tu saw mahida kami. Patawsi tu kita sa. Halipahen tamdaw han aku. Hang, tatenga haw mahida, tatenga mangelu' ku nikaudip yu mahida henay haw, mukasi haw. Ahican aca saw, maysa maluk amin kita naayaw i Lisu, cay haw? Maluk i buyu'. Tay buyu. Kuya ini niya. Ya si pilda cay cay haw. Nu tina misanya pilda. Ay, nu amisanya pilda. Tawa. Itida maluk cacay haw, katuud maluk. Hatini ku pawti niyam, hatini nu sapadamekan nu nunghuy si pawti hatini. I Halukuday itatu miadeci, miculil yu. Kayakay mutasasa yu, kayakay ta wawasa wawahenay sa. Kadubaen ku nikayakay. Bucebu sa mumuku tiya ni saheciyan a adeci. Apan itangah aku tu duma. Kadubaen ku nidebu. Aku cay tu liwlung satu, tenaen niyam tida angangan satu liwlung, tenaen niyam itida haw. Pasaliwlung niyam sa itida, kayi sa kami pamukuwan. O, hang. Siliwlung kiya Tatung mah. Kiya Tatung, hang. Hang, ida ibu O, katukuh kamu itida i Tatung miadeci. Iya, malabin cacay ku bi' niyam. Haw. Anu itida i Halukuday. Hang, matineng kaku itida, hang. Haw, katukuh kamu tayda miadeci. O. Kadungdung yu kida Pangcah. O. Hang, tatenga', cay kadungdung ku Pangcah, matineng a mukan tuya kami tu nu buyuay kami. Mahida ku wawa nu Pangcah, mahida ku wawa nu Sakidaya, cay katalaw tu sakayakay sa tu udad, u cilal kami. Waw sa matawa. Idaw kiyami, kiya minunengay kiyami. Haw. Hang, tatenga' haw. Capitengil kiya taw kiyami sa. Hica hica luwaluwah sa matawa. Tedep sa saywa mangelu satu kiyami sa. Hang. Pakungkuwan taw kisa luwaluwah tu. Haw. Mahida ku kawaw niyam i ayaw. Maluyaluy masakay, ancay mapalipaliw kami salabi muduh. Hang haw, malepaliw nayaw muduh tu belac haw? Muduh tu panay sa. A tusa tu a lipayan micukumi sa, malingatu tu panay muduh. Hang. Muduh mitapes, muduh mitapes. Han sa ku babalaki, namu kuyda kabilil han kisu. Hang, tatenga' ha. Anu mahida nu taw a babalaki sa, mahabutu ku niduhan sa mitapes tu ku taw, cay kuyna nu taw. Mahabutu ku niduhan nu wawa ita sa, mabilil tu, cay kuyna ne. Namu kuyda a kawaw han kisu. Tatenga'. Yu mahida na sa mipaliw haw milangec, itawya haw mipaliw milangec haw? Mapapaliw haw? Hican tu. Anu saya kakapaliw i pipanayan kami, pihyan ita sa mipaliw. I sakacacay pipaliw i canan sa. Mitabi, mikalut, paanip, mapapalipaliw amin. Mapapaliw amin ha. 16歲 kaku sa micakay tu kami, ci ama aku tu tigu. O, itawya, u kikay tu ha. Sakay tu. Kinatusa kinatulu ci ama aku pasubana' isa. Kiya ci kalihalawen kiya babalaki hani. Anu maala nu kikay. Sa kita haw. Ya, sa kaku takuwan tu isa. Hang. Maymadih kaku musakamu, matalaw kaku, beluhan. Melangay ku laway kiyami, hang. Maedes kuy, aledec kiyami kamu nu mahidaay. U Sakidaya hananay. U Cipawkan hananay. U Cipawkan hananay. Maedes kamu kiya misahizahiza sa. Hang. Acasa kamu kalihalaw tu wawa. Hidan hidan sa ancikal sa mabelbel. Kasaken nu kikay hicasatu. Hang. Ku sakaku sa mubelih. Akayna kita sakaku. A, hang, tatenga' da. Mapalasut ku tigu aku sa. Sa apalekal kay. Saytu pakabintu. Sawni mapalasut kiyami haw. Liwaliwen ita sa. Culiw kiyami nu kikay belabang kita ya han, ta sa mukiwa mu basiwal saw. Talalasut, talalasut tu kiya kikay. Ta ci Sicung ku awawen niyam yu. Tatacuwa ci Sicung dada kiya sikikayay kiyami nu binawlan. Hang. Sikikay amin, cay tu kahida ni Sicung ku tineng isa. Mapalasut ku kikay ni Sicung sa, matineng palekal ci Sicung, kiyami ni Kalang. Hang, hang. Sa kaku ya cacay a demiad kaku miaw mikilim. Dateng aku. Pakungkuan naku makadateng ni salu. Tuni kahida ku han naku, liciwkelin kisu ida sa. Cay kahida ku taw, isu dada ku mahidaay mukilim tu han kaku han naku. Hang, itawya maluk tatenga' haw, anu nai' ku kikay u casa kalu kaw, anu telungen ku tamdaw sa, tatenga', cay tu kaw hahidan haw. Cay kadungdung masi ayaw ku ni baeket. Baeket tu ha. Timal ku udip. Mahida ku kungku hatidaw tu. Hatidaw tu haw. A may udaud. Hang, hatida kiya nu kakatinengan i nina wawa tuyni nilecuh nu ina, hican a musiwawa sa, hican a muala tu wawa sananay. Hang, u nu maku kuyda, u nu taw saw, uput taw la. O, hatini haw. O, 沒有問多少。來在有給那個都在比問 kayda kaku taw. Hang, tatenga'. Mailmail si kasaan ila. Naliput.